Teungku. Teungku. Itu kuah kada, wah, paling ramai tu. Kai tu armo tu kuah armo Abi nak kujok nyang nyampeng hana iba kuih, dai ba kuku, dai ba. Cik kena beli rumah dulu. Kada dua dan kuih tu kujak lakèe bak dia. Icok kacang. Watèe geuteubiet gurèe, wah, padahai ka habéh makanan tu. Awak nyan lakèe deh, ku lakèe deh laju ku. Watèe trok di bajalan ke baru kali ke gurèe icok kacang. Ibang taku hana horeumat teungku, kacang punoh lam bèe tu. Lakèe mak, meunyo lagèe nyan hana beureukat ileumèe. Hai, teumasok hana beureukat ileumèe geupeugah lé ulama. Hana beureukat ileumèe aneuk geutanyoe, keutika ureueng syik hana göt ngon gurèe aneuk. Lôn peuingat, geutanyoe sibagai ureueng syik, hana göt ngon gurèe aneuk, hana horeumat keu gurèe aneuk, maka hana beureukat raseu, hana beureukat ileumèe daripada aneuk. Amin. Alhamdulillah. Aci beujaroe nyang beuet inoe. Nyang beuet-beuet inoe beujaroe. Aneuk miet beujaroe. Laén ho. Paling droe biun tu. Nam teutu. Ha? Hana. Hana teutu. Oh. Tapi anak payah dekat balai gini. Ha. Ji, kaya beuet inoe. Ji, kerja. Qul huwallahu ahad. Tuan sambung, bukan keunyai kah? Qul huwallahu ahad. Masuk. Maka cicak budi kita pum melibat. Mak, ayah sekalian, ngon aneuk miet, Abi, nyoe peusan keu droen, Mak. Ka, keu droen ka bèrèh. Abi, peusan lôn keu droen. Meu'en ngon aneuk miet Abi, bèk beungèh-beungèh. Ha, aneuk miet biasa. Meunyoe tateu'oh meu'en ngon aneuk miet ku awet muda, bukti jih lôn. Lôn guru SMA kan? Yalah, kenapa? Nyoe kupakai bajèe sikula, pike lôn SMA. Sebab leubeh tuha aneuk SMA inong ngon lôn. Lakèe mak, maka ngon aneuk miet bèk beungèh-beungèh. Ngon aneuk miet bèk macam-macam pakat, biasa mantong. Aneuk miet karu takengke mantong. Aneuk miet peugah-peugah woe takengke mantong. Insya Allah beureukat ileumèe, guru ngon wali murid, guru ngon santri, göt silaturahmi. Insya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Ka, mak, deungö. Ureueng inong na sayang keu Nabi? Ureueng inong na cinta keu Nabi? Ka ingkar jadi ureueng inong ureueng nyan. Ureueng inong na cinta keu Nabi? Ureueng agam na sayang keu Nabi? Ureueng inong na rindu keu Nabi? Ureueng agam na rindu keu Nabi? Mak, lakèe mak, geutanyoe teumasok hamba Allah nyang paleng spesial di mata agama. Pakon? Hantom rumpok ngon Nabi, hantom takalon Nabi, hantom tadeungoe Nabi, hantom tamat jaroe Nabi, tapi uroe nyoe mak, tiep geupeugah-peugah mulod, geutanyoe sabe-sabe tatem peugah mulod keu Nabi Muhammad. Pakon? Karena iman lam dada mantong sép, iman lam jiwa mantong na, maka tatem meuseulaweuet sabe-sabe keupada Nabi Muhammad. Nyoe lakèe mak, ilôn Abi, meunyoe lôn kalon mulod di gampông ngon mulod di kota ka jiôh that beda. Nyoe lakèe mak. Meunyoe mulod di gampông galak, meunoe lôn tuan tanyong bak Abi, Abi mangat-mangat that makanan keu Abi, jok di Abi, ureueng gampông ba Teungku. Ureueng gampông magun duek sapo geujok keunoe. Masya Allah. Meunyoe masalah mulod Teungku, ureueng gampông luar biasa. Kamoe kota-kota nyoe ka kureueng. Hana lé ureueng kota jak ba dalu, hana lé ureueng kota jak ba hidang. Ureueng kota paleng-paleng Teungku, geucok bu jak bloe bu Teungku, limong boh kotak ayam penyet, limong boh kotak nasi padang, nyang keu nyan geuba. Maka tanyoe-tanyoe gampông nyoe Teungku, mantong mulod sangat-sangat luar biasa. Pulang ureueng-ureueng inong tuha i gampông, masya Allah. Mulai dari agak ceuet u keudroe. Lhèe uroe teuk keuneuk mulod. Nyang lhèe-lhèe mayam kawin nyan meuh. Nyan bèk lhèe ceuet u, u jih geuék. Nyang lhèe mayam, meunan kalon ka ucông u, ka pak ma geudeh. Ka, lhèe mayam ucông u jih geuék, meunan keuh mak. Nyan nyang lhèe-lhèe mayam nyan meuh, trang geutak u, lhèe mayam. Neu nyang lhèe mayam. Neukalon Teungku, nyang lhèe-lhèe mayam lakèe mak, ya, geuplah u geuku keudroe. Geuramah keudroe lhèe mayam. Nyang lhèe-lhèe mayam lakèe mak, geuruboh geuti. Geupéh asam keudroe. Nyang lhèe mayam dumpeue jeuet, nyang 20 mayam kalon keudroe. Eh, 20 mayam kalon. Cit teh sigoe nyang bak 20 mayam di tau. Ampé nyoe hanjeuet santan. Nyang 20 mayam di ceuet u hanjeuet. Nyang 20 mayam putra jeuet, meuri hanjeuet dan buet. 20 mayam, eh. Lheueh meukawen, ikheun bak lakoe, ikheun lakoe, "Dek, abang mandi air panas, panaskan air lah." I dum ju im. Ikheun bak lakoe, "Abang, airnya nggak masak-masak kok. Udah habis ini." Itu meuhabéh ie, Bu. Nyan jeulamé 20 mayam, bak jak meugaya lakèe mak, i Honda, Honda mirah. Nyang bajèe, bajèe mirah, lakèe mak, oh, budak, mirah, peureudang putih. 20 mayam, lalu gaki ka itam. Jadi, nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe, peue tanyoe nyoe. Beda ureueng jameun ngon ureueng jinoe. Ureueng mak, nék lôn tinggai lôn. Nyang hai nék lôn, tubeng bah mulod. Jameun keuneuk jok-jok tubeng mulod. Uh, bah mulod. Bak lôn keuneuk beuh. Junaidi, dah kokoh tubeng nyang beuh, mulod. Junaidi, bèk kasih iték manok nyan, bak lé-lé manok nyan, manok mulod. Iték nyan ureueng bambu, iték mulod. Nyan ureueng jameun nyoe. Meunan. Ureueng jameun neukalon beureukat raseuki, pakon. Teumasok watèe geumeukhanduri ikhlas. Nyan uroe nyoe lagèe Abi peugah, tapi tan hana nyoe Abi. Pet-pet. Aduh, malek. Nyan tanyoe nyang peugah mulod, banyak muka amplop. Sampai trok keunan na bahasa, "Mak, itanyoe meunyoe kayém tameukhanduri beureukat." Neukalon, Mak, uroe nyoe peue nyang kureueng bak ureueng Aceh, Mak. Ureueng Aceh nyang ka kureueng uroe nyoe, kureueng keubeureukahan. Oke, Mak. Ureueng Aceh kureueng beureukat nyoe. Mak, ureueng jameun geujak u blang dua gupang. Inoe kiban? Amah, amah. Ureueng jameun geujak u blang dua amah, rumoh ék geupeugöt, tanoh ék geubloe. Ureueng jameun. Ureueng jinoe geujak u blang 3 hektar, rumoh payah duek kontrak. Ureueng jinoe Teungku lakoe pegawai negeri, peurumoh pegawai negeri, tapi rumoh hana lheueh, lakèe mak. Ureueng jameun Teungku dumpeue na ngon geujak u blang nyan, kadang-kadang jak tueng upah-upah bak gob, beureukat. Mak, uroe nyoe boh drien jeuet kalon, ka lapan thon boh drien hana bèe. Boh drien hana mangat. Jameun jeuet kalon boh drien, lakèe mak. Boh drien Buloh itheng, boh drien Panga itheng, boh drien Langkahan itheng, boh drien Tangse itheng. Jinoe na lom, hana lé. Boh-boh kayèe hana beureukat lé. Neuheun, Mak, jameun cukôp mudah tapajoh pui keu udeueng wat, bubena udeueng wat. Jinoe na, pandamé ka payah pajoh nyan. Pakon, nanggroe geutanyoe ka kureueng beureukat. Pakon, teumasok ureueng Aceh hana lé mumat bak indatu, hana lé mumat bak syariat. Ureueng Aceh ka tuwoe keu syariat. Abang, nyoe lakèe mak lôn peugah, kayém lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan. Mak, pakon peujuang-peujuang jameun hana yo keu Beulanda? Pakon Beulanda iboh peurhitungan keu ureueng Aceh? Survei membuktikan. Beulanda tidak pernah menjajah Aceh. Eh, Medan dijajah Beulanda. Ureueng Aceh hai jajah. Ituléh dalam saboh biografi buku. Dibaca daripada Beulanda. Kami tidak bisa menjajah Aceh karena orang Aceh kuat agamanya. Maka sampai ikirém keunoe Snouck Hurgronje untuk imeurunoe Islam, ipeukabeh ata-ata tanyoe ureuëng Islam. Nyan buet ureuëng-ureuëng kafé untuk ipeuleumoh penjajahan, perjuangan-perjuangan Islam. Lakée meu'ah. Neukalon, Mak. Itamong Beulanda hai pike, Mak. Beulanda itamong rot uteuen, rot uteuen na awak peunjajah Aceh. Nyan hai peuteue cut nyan di Teungku Uban, lakée meu'ah. Serbu! Allahu Akbar! Ya Beulanda, payah plueng. Batuk tu. Kalau jinoe naya, hana lé. Mak, Aceh tidak pernah dijajah oleh Belanda. So, Mak, bak kayée nyang raya itu Mesjid Raya, keunan, nyang ka ikoh di Zaini Abdullah, keunan. Bak Abu. Bak Abu. Bak Kohler. Ka ikoh, Mak. Nyan bukti saboh sejarah, Panglima Besar Belanda pernah tewas di Mesjid Raya Banda Aceh. Walaupun uroe nyoe ka ikoh. Ikoh bak kayée nyan sama seperti menghilangkan sejarah daripada Aceh. Lakée meu'ah. Sampai na ipeugah, nyoe cerita nek lôn tuan, kakek lôn tuan, kakek lôn tuan ulée balang, lakée meu'ah. Belanda itamong rot laôt. Iba meriam. Angén laôt. Ikalon di awak Aceh nyang jaga laôt. Wah, paloe, meuriam ubé berée ai bang kapai. Ituan, oh, Belanda kai teuma. Kiban nyoe? Di Jawa mak, oh, hana doa nyoe. Ban ikalon lé mak cukup ramai Belanda, ka paloe. Ipeusapat ureuëng pasukan. Pasukan bersiap, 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 bersiap. Nyoe ureuëng Aceh jameun. Bersiap, bersiap, bersiap. Siap, siap. Ureuëng inong ya Allah geude. Nyoe kamoe rasa kamoe, kamoe agam nyoe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ureuëng inong ya Allah. Nyoe kiban jalan. Kita peudalu. Lôn na jalan. Siap, kiban jalan. Kah, kah, kah. Jam tarang. Jam tarang. Wah, mak. Kiban lom? Nyoe kebah, beuh. Sut bajang nundung. Dulu. Demi perjuangan ku tulun, demi perjuangan. Nyoe kiban lom? Perintah, satu, dua, tiga, empat, lima orang. Cok arang, ku bulak punggung. Licen. 5 minit kai balik. Lapor. Cek punggung selesai. Dia tanya, "Bagaimana Aceh ke?" Lapor, karena lu yang sampai Aceh. Pakam, ka hitam roh. Nah, pakai tanyoe kadang-kadang, oh, aneuk-aneuk dara, jangan som, ureuëng putih hitam pung, pulang ureuëng i, meunyoe ureuëng hitam, insya Allah punggung biru dongker. Bek sombong, kadang-kadang jinoe lakée meu'ah, tu anak-anak dia sombong-sombong that. Aneuk-aneuk dara, ka duek bak kafe peugah haba bahasa Indonesia, duek inai Matang, duek i Bireuen peugah haba bahasa Indonesia. Tinggai pat, Tanoh Mirah. Aku nama bahasa Indonesia lah, hai pli aku. Aku nama bahasa Indonesia, aku dulu kan waktu itu kan. Ma tajak u blang, ayah E U, tanyoe ka keunong bahasa Indonesia. Hai, ya dara-dara, kita je jangan di Tanoh Mirah tinggal di bahasa Aceh tau. Anak ka peugah haba bak HP. Kita kan gimana itu kan dia. Burung. Kita nyoe bahasa Aceh. Alah, teungku geupeugah-peugah meunan karena roh geuhanjeuet bahasa Indonesia. Mohon maaf ya, pendakwah sejuta umat. Manusia diciptakan oleh Allah beragam bentuk dengan satu tujuan, untuk menyembah daripada Allah Subhanahu wa taala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah tidak menciptakan manusia kecuali untuk menyembah Allah. Boleh. Mata kupeugah haba Indonesia nah yo aja. Lakée meu'ah gurée. Abi, idông bahasa Arab dia ku abi. Lakée meu'ah. Tajak u Arab, bahasa Arab lah. Baik tanya, "Man ismuka?" "Ismi Junaidi." "Min aina Junaidi?" "Min Aceh." "Aina Aceh?" "Medan." "Junaidi, kaifa haluka?" "Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du." Nyang awak Arab pasti ikheun, "Innalillahi." Amat dia awak Arab. Benar tu. Tajak u Inggris, peugah bahasa Inggris. Oke. The all. Thank you. I love you. Ya, hinoe ngon mak, ngon kakak-kakak ka keunong bahasa Indonesia. Watée na peugah bahasa Indonesia menjadi ada lagi, cuma kamu yakin. Itu kemarin aku waktu pergi mati aku lah. Ada babi. Aku tu besar babinya. Hai, tanyoe meunoe ngon rot. Ureuëng Aceh ureuëng hebat, bukan lagi hebat. Cek punggung. Hitam. Lapor. Cek punggung selesai. Bagaimana ke? Karena ramai yang ka itam. Anak payah cek ni. Bare! Ni Belanda hancur. Ureuëng Aceh itik-itik kita. Bare! Saboh saf semaya. Balik badan! Pingkui. Rupa jih watée teungoh geupingkui ureuëng Aceh, pingkui icok daripada teropong awak Belanda, iteropong. Ikheun, oh, yang Belanda berapa? Oh, overdose. Orang Aceh banyak meriam. Kita bisa diserang. Balik. Ipikir meriam. Sebab na ureuëng tanyong bak lôn tuan, nahi ku, neukalon keudroe. Nyan meunoe ipingkui lôn. Dari idéh teropong, man teumpat lheueh aneuk meriam kan, bak bulan nyan. Man aneuk jih ku, nyang miyueb nyan. Pokok jih saboh senjata dua boh aneuk ku. Na saboh-saboh nyang saboh, lakée meu'ah. Nyan neukalon. Nyan ban perjuangan. Maka meunyoe ureuëng Aceh ithée, na ureuëng tanyong bak lôn tuan, na teungku, Aceh ngon peue ithée ku? Mak, yang pertama Aceh ithée ngon syariat Is. Nyoe lakée meu'ah ku. Ulôn tuan, Mak, sigohlom mulod baroesa, seminggu sigohlom mulod, ka keliling-keliling, Mak. Jawa Barat, Jakarta, Lampung, Batam. Lakée meu'ah. Sang-sang meunyoe tajak u nanggroe gob, singoh kiamat. Nah, hai, inong ipakai dua. Nah, kalau, nah lah. Mana ada kalau? Nah, mungkin nak menor. Lakée meu'ah. Jilbab, jadi macam. Ijih pakai, kalau di krema, itu dia. Lakée meu'ah. Ijih pakai baju dalam, itu dia, itu dia. Ureuëng Aceh, nah, mana? Aceh syariat Islam, Islam. Lakée meu'ah. Neukalon yang na Dinas Syariat Islam. Nyan paling tok di Aceh. Ureuëng Aceh tu bagai-bagai, ureuëng kata jilbab, nan ureuëng kata. Yang dakwah. Nyai ke rumah, oh. Ladôm na cit nyoe kadang-kadang ka salah. Hai mak, ita nyoe bajée tapakék teugantung teumpat. Deungö keunoe, nyoe ureueng inong peugah lé. Meunyoe duek i rumoh pakék-pakék bajée daster hana buku, tapi meunyoe ka teubiet u luwa, bèk lé tapakék bajée daster. Bajée daster nyan nyang taduek i rumoh pakon, bajée leupie ngon taéh bajée daster, ngon tabangun bajée daster kan hana ureueng laén. Meunyoe taduek bak keudè tapreh ureueng meukat eungkôt nyan hanjeuet ngon bajée daster pakon, bajée daster lipéh. Neu mak. Komponen daripada bajée daster terbagi kepada tiga. Yang pertama adalah bajée daster itu tipéh. Yang kedua, bajée daster itu raya takue. Yang ketiga, raya geuti. Kan hana cocok tateubiet u luwa. Ya, bak tapreh-preh eungkôt. Ladôm na ureueng inong bak preh-preh eungkôt, peuté ka ani, ka anah, ka lamah, ka adi. Lagi bak jambai geuduek peuet. Jilbab teungku ka geupakék, ai nyoe ngon peuet-peuet ureueng. Geupreh bang ayam kampung. Bang lewat. Bang Maé! Di Bang Maé payah ri mondang. Putar. Geucok raga, geupeutreun peunak geuduek yue. Piléh peuté-peuté kani. Nyan meunoe bang piléh. Acil bayang ron. Acil bayang-bayang piléh. Nyan meunoe tiku lagèe mang. Nyan pun lagèe beungoh ron. Nyang berikut. Bang Maé, nyan padum sikilo. He, ada yang kut nyan. Oke, Bang Maé. Nyan dua boh 2 kilo. Tapi ya ampun. Mana, Cok? Mak, tapi ureueng Aceh ikai, Mak, Aceh, Mak. Abang. Lagèe lôn peugah jameun, ureueng Aceh jameun. Junaidi Aceh ya? Azan lah. Junaidi Aceh ya? Imam lah. Ureueng Aceh nyoe cit ya? U Jawa. Dari mana? Dari Aceh. Ada bawa ganja? Ganja ada yang. Ureueng Aceh nyoe hana ilée, ureueng Aceh mah. Padahai Aceh terkenal dengan syariat Islam nyan. Aceh terkenal dengan Serambi Mekah nyan. Mak, di Aceh ureueng malém cukôp le. Hana payah tamita jôh-jôh ureueng malém, ureueng keuramat. Droe geuh, Abu Tanoh Mirah. Insya Allah. Ilôn mak lakèe mak. Ibadah boleh tu pegang. Tema Abu Tanoh Mirah. Meuthèe Nabi Makamul. Ureueng mulia, ureueng keuramat. Di Aceh cukôp le keuramat. Hampir uroe nyoe mantong na ureueng keuramat di Aceh. Mak Abdul Rauf As-Singkili, ka geuwoe bak Allah, keuramat. Syiah Kuala, keuramat. Malikus Saleh, keuramat. Iskandar Muda, keuramat. Nyan nyang jameun-jameun. Abuya Mudawali, keuramat. Droe geuh, Abu Ibrahim Woyla, keuramat. Kemudian tinggalan nyang mantong-mantong jinoe nyoe keuramat. Droe geuh Abu di Paya Pasi, lakèe mak. Termasuk almarhum nyang ka geuwoe bak Allah baroesa, Abu Lhok Nibong. Masuk Abu Tu Blang Blahdeh. Lôn tanyong baroe, neupatéh Abu Tu keuramat? Ayah, lakèe mak. Khanduri Abu Tu dulu, meninggai Abu Tu dulu, siuroe, laporan daripada santri pesantren di Blang Blahdeh dulu, siuroe, jamé nyang trok bak Abu Tu jak meuseudeukah doa, jak jok khanduri, macam-macam dulu, 12 ribèe droe siuroe. 12 ribèe droe jak bak Abu Tu. Makanan ilikot hana habéh-habéh. Na nyang tiek leumo, jok leumo, lakèe mak, tiek leumo. Dan lakèe mak gulèe, lakèe mak. Pabrik-pabrik u breuh jak jok. Hana dikeu meuti uroe pih ureueng makanan daripada bak Abu Tu. Nyan meunyoe kon keuramat peulalu. Ita nyoe bèk ilèe ureueng jak geusyik hana trok u rumoh nyang meuninggai. Makanan kureueng sabe-sabe, paih bawang kuah hana trok bak breueh. Ka lheueh nyoe hana keuramat, lakèe mak. Baroesa ayah sôk meuninggai, nyoe bak lôn keuramat. Lakèe mak. Abu di Kuta Krueng keuramat. Abon di Seulimeum keuramat, lakèe mak. Cukôp ramé ureueng keuramat di Aceh tu. Iyue-iyue nyan lom, Abu Junaidi. Nah, kalheuh nyoe keunoe dikeue. Meunoe dak peugah hal laén, neupatéh. Deh, deh, neupatéh lôn keuramat. Abi, nyoe ka undang lôn meunoe, neupatéh lôn keuramat. Hei, Abi patéh. Kata hai Abi. Hana mungken lôn keuramat, tapi hôm mak, lagèe-lagèe na keuramat lôn. Ingat lôn dakwah daerah timu mak keudéh. Nyoe kemah, jak dakwah di gampông. Itôh ujeuen leubeh raya. Geulanteue lom, itôh ujeuen leubeh raya. Hinoe geuduek geusyik, hinoe geuduek imum. Teungoh pajoh bu, itôh ujeuen, lôn kheun, geusyik teunang. Nyoe ujeuen nyoe hana trok 5 minèt ka iteurang. Ya, amin ya. 5 minèt, pam iteurang. Imum meujaweueb. Geusyik ka jaga roh laju. Pakon, sampoe ureueng keuramat. Jinoe ka jadi bahôju. Ka keuramat nyoe. Jeulaih. Teungoh duek-duek pajoh bu lom, pam di lampu. Pum di lampu. Lôn kheun tikrek lagèe. Pak Geusyik, nyoe payah mita genset. Pak Imum, nyoe payah mita listrik. Karena meunyoe hana mita genset, listrik, nyoe hana jeuet dakwah. Nyoe lampu nyoe maté sampoe singoh beungoh. Dipatéh Teungku, sabab bunoe ka keuramat. Bah keuneuk beudoh-beudoh keuneuk mita lagi. Tiba-tiba, plak, udép lampu. Ka deuh keuramat kèe. Nyang meunyoe kuteumé awak PLN, tipak lom rabo. Jadi, kai peulén tapi teupot bunoe beutôi-beutôi keuramat. Mak, na bangga jeuet keu ureueng Tanoh Mirah? Masya Allah. Ilôn sama, keu bangga. I kamoe bangga jeuet keu ureueng Lhoksukon, mak. Ya, nyang pertama karena na Abu Lhoksukon. Nyang kedua banjir. Makanya bangga kamoe. I kamoe tiep thôn na waterboom. Makanya bangga kamoe. Aneuk payah ajah-ajah lé. Ulang-ulang, ulang-ulang. Nyoe ka ibu kalau waterboom. Insya Allah, ikeu-ikeu rumoh lôn na waterboom. Enteuk mak kan, watèe ka banjir neujak Lhoksukon, neujak ikeu rumoh lôn, na waterboom. Gratis mak, hana payah bayeue. Lakèe mak, ureueng Tanoh Mirah, na Abu Tanoh Mirah. Di tanyoe Aceh nyoe di nanggroe keuramat, nanggroe para ulama, syariat Islam dari jameun. Aceh udép karena syariat Islam. Maka nyang uroe nyoe, adék, di tanyoe nyang na media sosial, droe nyang na media sosial, ka deungö keunoe. Hai, meunyoe na ureueng kheun keu ulama, meunyoe na ureueng ejek-ejek keu ulama, kantor dia. Peugah, hai, kah ubit Aceh kon, akan keu ulama. Ka mama kon. Mak, ilôn lôn deungö-deungö, Abi, lakèe mak, adék, na tom ka kalon lôn bak YouTube. Tapi lôn hana YouTube. Adék, na tom ka kalon lôn bak TikTok. Lôn hana TikTok. Na tom ka kalon lôn bak Facebook. Lôn hana Facebook, lakèe mak. Lôn hana media. Maka pura-pura nyang keujadian-keujadian lôn hana muphom. Man lôn kudon hana Facebook, hana. Pakon? Menjaga cinta di rumah. Nyan, karena lôn na pernah pakai Facebook, acut hai. Kok ramé ureueng peugah lôn, "Eh, ganteng kali ya. Manis kali ya." Oke, yo. Ilôn tetap setia, lakèe mak. Al-mahabbatul ula la tunsa fiha, cinta pertama tak akan terlupakan. Dari rumah dari kau tu. Kak, nyang kheun-kheun keu ulama nyang kon di Aceh. Hai. Nanggroe nyoe udép, nanggroe nyoe makmu karena ulama. Meunyoe kon karena doa ulama, ka jameun ka ancô nanggroe nyoe. Lakèe mak, han patéh di kalon. Ketika tsunami, masjid ulèe ditinggai. Kubu-kubu ureueng malém tinggai. Mak, ureueng-ureueng malém, bèk lé tapeugah maté, bèk lé tapeugah bèk mubèe. Ija krông hana meuhila. Pakon? Kelebihan Aceh, termasuk para ulama. Jinoe kheun-kheun keu ulama sayang. Putranya, ateungku nyan hana mampu pih. Hai. Nyang kheun-kheun keu ulama lakèe mak, meunyoe na lam kawan nyoe, watèe maté ma, bèk ka mita teungku. Panos mir kaba. Lakèe meu'ah. Tanyoe asai ka maté ma, kaba teungku. Urusan roh. Kami sama bah bunuh. Oke mah, habis. Lu agak cepat laju. Nyoe tinggal heboh acara. Tinggal poh kurung bak ikula deh. SMK pun Usman. Ini khatib Jumat. Hanya malam widi. Masya Allah, woe di mak beungoh kalon. Lam rumoh peugah meunoe mangat jih keu peurumoh teungku, hana mangat. Memang péng na. Kemesraan tidak ada. Hana teudeungoe rumoh, dari ibu, woe di ada. Poh peuet tawoe rumoh, memang abéh. Poh peuet, bèe abah lagèe bèe meuruang. Dia peugah, "Dik, apa bang?" Meninggai. Nyoe hana péng. Alhamdulillah, mesra tu tapi. Maka ada ni 12 boh. Ha, 12 boh. Hai mak, nyoe lakèe meu'ah. Tanyoe pajan peureulèe keu teungku, pajan peureulèe keu ulama, tema-tema ni. Poh peuet malam dah tutup rumoh teungku. Kayak Teungku Sulaiman. Abi! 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 Abi, Abi Sulaiman. Bra. Ai poh peuet meujak rumoh lepas binyang. Bra. Abi. Maklum. Maklum. Betul, Mak. Maklum. Tengah peugah dari kaki. Maklum mati. Mati, Mai. Abi, sejak rumah Abi, boh, nyam nyekan dua yang pelaku sapu kan dalam abang lu. Bang lôn cit raja judi. Adék lôn cit ka sabe-sabe. Teungeut ata sangkop, ka sapu ka lôn jam leupah lôn. Nyan watèe kumpul. Di Abi udah dayang, Mak. Kucok jo honda. Riah meunasah lé, riah bang. Abéh keu bang meunasah kemah. Peugah pengumuman. Mantap. Tanah merah jaga, kepak mak kau mati. Jaga, nyang kena jaga di bawah tu. Kau mati, kau mati. Dulu lakoe, kau lakoe ke. Hai mak, na pugoe-pugoe lakoe seumayang. Mana cara pugoe ngi kena? Nyoe lakoe droen. Nyoe. Bang A. Aqua. Ureueng inong hanjeuet pugoe lakoe gasa. Ka deungoe? Lembut. Abang. Kamoe agam nyang mat kunci syeuruga. Lakèe meu'ah. Bak ridha kamoe syeuruga droen. Deuh nahi. Nahi rumoh kunci syeuruga. Ladôm di ureueng inong peupaléh gu. Gak, mak, pada teungoh-teungoh malam. Nyoe nyang mat kunci syeuruga. Hana hi lagèe, lagèe awak mat kunci neuraka. Adak brôk-brôk kamoe mat bak ureueng agam kunci syeuruga. Abang. Abang. Teungku, kupugoe-pugoe hana jaga, keupeue ka meuninggai lakoe lôn, Teungku? Cara menandakan lakoe sudah meninggai tiga cara. Yang pertama, kupiek mata. Geupeugah meunoe, nyoe lam ileumèe. Geupeugah meunyoe hana lé cahya bak mata, nyan ka meuninggai. Karena tanyoe watèe ka meuninggai, nyawöng keuluar, cahya sudah hilang. Termasuk cahya nyang hilang, cahya bak mata. Di tanyoe meunyoe ureueng gohlom meuninggai nyoe, watèe tapeukiek mata, deuh bayangan tanyoe bak mata gobnyan, nyan arti gobnyan gohlom meuninggai. Meunyoe cahya tanyoe hana deuh lé, bayangan nyoe hana deuh lé bak mata gobnyan, gobnyan ka meuninggai. Itu yang pertama. Yang kedua, neumat bak nadi. Neumat inoe. Oh, hana lé beugerak-gerak, nyan ka meuninggai berarti. Tapi meunyoe ureueng tuha, payah. Memang gobnyan ka tuha, meumeugerak lé puna. Itu gohlom meuninggai. Yang kelhèe, nyang paleng mangat tanda. Meunyoe geuéh riteuem meunoe, lakèe meu'ah, cok jaroe droeneuh, culok keunoe. Meunyoe lewat, nyan gohlom meuninggai. Meunyoe jaroe nyoe hana lewat di, nyan ka meuninggai. Pakon? Karena tanyoe watèe ka maté, kreueh di lôn likôt nyoe. Ha, ci neupraktek teungoh bak lakoe droen. Bang jaga lakoe, peurah di urusan-urusan. Kau keuneuk kalon ka maté pukul lôn. Nyan ada cerita ni ke. Karena watèe tapeugoe suboh, hana beudôh-beudôh. Tapi ureueng inong hanjeuet nyan. Abang. Abang. Ah, bang. Suboh, bang. Right. Betul, ya. Suboh, bang. Ha, kalau orang belum. Nyan minah laju. Bèk na mita dawa ngon ureueng agam. Minah laju. Mah, hana wajéb pugoe. Nyang penting ka lheueh neupeuingat. Nyang meunyoe that beungèh nyoe, neucok aweuek, pèh-pèh beulangong, ting, ting, ting. Ting, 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 ting. Hana jaga jih. Ha, cara keudua. Peumusoh su asèe. Nyan pasti geutanyoe lakoe, "Dek, kon na asèe, Dek?" "Oh, bang, na bui lam kama." Ah, beutôi. Nyan neuplueng laju maté nyoe. Oh, hai patéh nyang su asèe nyoe, ngon su bui. Nyan pasti jaga. "Kon na bui, Dek?" "Na ngon." Tapi meunyoe ureueng agam hana meunan, ureueng agam lakèe meu'ah, ureueng inong, "As-salatu khairum minan naum." Dek, dek, dek. Udah. Ah. Udah. Nah, leh. Nah, udah semayang. Ya? Ada semayang? Poh. Inoe ipoh. Dan meunoe. Bak na ureueng agam, ku tengok teumé poh ureueng inong. Teuhieng lé uroe ureueng inong. Dan inoe ipoh ureueng inong. Nyan hana seumbahyang. "Dek, pakai jilbab." Hang kutem. Beutôi. Jak poh inoe. Nyoe na ureueng agam. Ilôn paléh hana galak ureueng agam, mudah-mudahan meunan. Rumoh poh, hana galak. Ureueng inong nyoe beuhe, ureueng agam nyoe beuhe, bèk ureueng inong. Keunoe jak. Hadapi Abi. Nyoe ngon ureueng inong. Oh. Nyoe pun dapoh. Ini kata. Makhluk lemah. Tercipta dari tulang rusuk, bukan tulang gasing. Maka jih pakon hana geubipoh ureueng inong, ureueng inong dari tulang rusuk. Tulang rusuk bersifat dengan lemah. Tapi meunyoe geupeugah dari tulang gasing, takariuh lampu. Kriuh, ureueng inong, bèk dapoh, ada peutakeuet beungèh. Contoh, peurumoh tanyoe binoe awai, watèe phôn kawén. Lhèe boh aneuk miet binoe. Kami dua kursi keudroe bunoe. Dia pula-pula ureueng agam, kana hana peurasaan bunoe, pikeran sagai. Tamong gajah Thailand di rumoh. Nyan ureueng inong, ku takeuh nyan depan, langsung teuki. Dari pas kurang sampai pas 12, kawan dia orang dalam, takkan teuki. Pakai kaki kan? Nah, masalah awak ya. Pakai kaki je. Payah po-po inan. Udah mah. Mak, Kak. Kurang apa? Oh, ini dah Thailand. Ureueng Aceh, ureueng meuagam. Hai, apa, jaga para ulama tanyoe, bah. Lakèe meu'ah. Droeneuh aneuk-aneuk dayah. Hai, meunyoe peureulèe beureukat ileumèe, jaga para ulama. Meunyoe na ureueng teunak-teunak ulama, nyan, hai Teungku Nanggalan, jak teumanoe ureueng syiek geutanyoe, geukeumiyueb ureueng syiek geutanyoe, geupeugafar ureueng syiek geutanyoe. Gurèe, meunyoe na nyang kheun-kheun keudroe neuh, meunyoe na hai patéh keudroe neuh, ulok-ulok keudroe neuh, watèe maté, bak dofier diubah keudéh. Padum bak, waktu ribèe. Maira yo. Mana na, ka bèkeng, mara yo. Lakèe meu'ah, keu teungku dapeureulèe, nyan, ileumèe. Bahkan dipeugah di para ulama, salah saboh untuk udép nanggroe, bi ilmil ulama, dengan ilmunya para ulama. Mak ngon ayah sekalian, Aceh nanggroe hebat, Aceh nanggroe meusyariat, teumasuk Aceh nanggroe kaya, teumasuk di Aceh nyang paleng kentara, Teungku Putra, Teungku. Aceh nyoe Teungku, meunyoe bak peugöt mulod numboi sa, hana nanggroe laén nyang peugöt mulod seumewah mulod daripada di Aceh. Ureueng Aceh, Rabiul Awal, Rabius Sani, Jumadil Ula, Jumadis Sani, bak peugöt mulod. Keupeue tapeugöt mulod, Teungku? Nyang peutama, takeunang peujuangan Nabi Muhammad. Nyang keudua, tacok cuntoh bak akhlak Nabi Muhammad. Lakèe meu'ah, Teungku. Uroe nyoe hana ureueng nyang paleng göt akhlak keucuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad seorang pemimpin yang bijaksana. Nabi Muhammad seorang pemimpin yang adil. Lakèe meu'ah. Uroe nyoe pemimpin-pemimpin uroe nyoe peugöt janji-janji palsu, Teungku, lakèe meu'ah, bèk neupatéh that. Ijak nomor urut sa, ijak nomor urut dua, ijak nomor urut lhèe, ijak nomor urut peuet, jak peugah macam-macam. Itu nyoe akan tapeugöt, tanoh mirah nyoe akan tapeugöt menjadi tanoh putéh. Nyan bèk neupatéh. Ya, akan tabangun nyoe jih, nyoe jih, bèk neupatéh. Mak, lakèe meu'ah. Nyang peureulèe keuneuk peugah, pemimpin yang paling bijaksana, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk mak ngon ayah sekalian, kepala keluarga, suami yang paling baik, Nabi Muhammad. Mak, akai lakoe droeneuh na göt? Na göt akai lakoe droeneuh? Lagèe Nabi, lagèe apa Nabi? Lakèe meu'ah, neu göt akai Nabi mak, lôn peugah saboh cerita mantong. Maka meunyan-nyan taikot rumoh tangga mantong ka bahagia neu. Adik, duek beugöt, ateueh hadiah. Duek beugöt. Aneuk miet duek beugöt, ateueh hadiah. Nang kusoe ju hadiah nyoe, nang di plueng, nang plueng budi. Lagèe ucapan kli. Mak, aci neukalon mak akhlak Nabi Muhammad. Bak saboh malam Nabi Muhammad geuwoe dari medan prang. Neu lakoe nyang bijaksana, lakoe nyang cukôp romantis. Geuwoe bak medan prang. Aisyah ka geudukung Teungku Nabi keuneuk woe. Geu-eu jeuem Aisyah. Geupeukirakan Nabi trok seukita poh 4. Neukalon. Nabi geuwoe, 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 geuwoe. Aisyah ka na bèk sampék hana jaga watèe geuwoe Nabi. Geuéh lah Aisyah ikeue pintoe. Meunyoe nyoe pintoe, lakèe meu'ah, nyoe pintoe luwa, nyoe pintoe dalam. Aisyah geuéh lah pintoe dalam. Geuéh. Tujuan peue? Keuneuk preh na Nabi. Eh, Nabi ban geuwoe ka poh 4 Teungku. Keuneuk tok-tok pintoe, ya meuganggu. Tok-tok pintoe, takot Aisyah teungoh mangat that deungon. Akhé jih Nabi geuéh bak babah pintoe rot luwa. Maka malam nyan Teungku, Nabi rot luwa, Aisyah rot dalam. Aneuk kala Rasulullah. Dalam kemah. Tuboh jaga Aisyah. Ban geukalon, eh, Nabi kok golom geuwoe, Rasulullah kok golom trok peunan. Ban geubuka pintoe. Ban geukalon, eh, Rasulullah, pakon éh inoe? Peue jaweueb Nabi sebagai suami nyang bijaksana, "Aisyah, lôn ka meunoe poh 4 jaga lôn. Apakah hana tok-tok pintoe? Ilôn meunyoe lôn tok-tok pintoe jaga droe, lôn meuganggu droe." "Ya Allah, ya Rasulullah, ilôn kuéh di babah pintoe, nak kudeungoe su tok-tok pintoe droe." Nyan ka lheueh nak keuluwarga droe, keuluwarga Nabi. Keuluwarga droe. Woe bak keudè poh 4. Hebat nyoe rumoh, bidé ka, "Dek, dek!" Dia orang bukan pintoe, gurudung. Ipo yang tel. Lakèe meu'ah. Kita nyoe ureueng agam bèk egois. Gadoh tapeugah salah ureueng inong lam keuluwarga. Kon, ureueng agam salah. Ketika suaminya baik, akan melahirkan istri-istri yang baik. Kalau suaminya tegas, istrinya akan baik. Kalau suaminya, istrinya lila. Oke, Mak. Dong meunyoe na ureueng dakwah nyang peugah, ureueng inong hana göt sagai. Keu ureueng inong hana göt. No. Ilôn sabe kubela ureueng inong. Noh, ayo. Ureueng agam tanyoe nyang tegas. Jadi pemimpin bijaksana rumah tangga. Tanyoe nyang mat kendali. Oke, Mak. Dek, pakai jubah. Dek, maya. Dek, tak menang pakaian. Dek, mana? Nyoe raga mana? Wek, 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 aneuk muda. Ayo, boleh. Wek, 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 wek. Peugah lé kupi. Wek, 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 wek. Ka maté. Ada ahi bacut. Ureueng agam, na ureueng tanyong bak lôn tuan, Teungku Junaidi, bagaimana kita biar berkarisma, menjadi punya wibawa di rumah? Hai, tiga-tiga dan ilmu di rumah kita tiga-tiga. Mahan jak meulatah ya, Abah. Wei mu, jok mi mak wayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tana ureueng kheun. Soe nyan? Lakoe kheun. Nyoe hana. Di lakoe tanyoe asai ka geubang, kui gobnyan buet sagai asai ka geubang kaya manoe. Alah ku na ka oi. Bang Rim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka ngai jandung. Alah pakon asai ka geubang ka pakai jandung. Di gobnyan itam jandung coklat. Asai ka geubang ka lam ulu mo geude. Leumo dua boh sagai, coklat ngon itam. Kadang-kadang leumo ikheun, tiba ngon, "Soe abang nyan?" "Asai ka geubang ka sajan tanyoe." Ikheun di leumo saboh teuk. Boh. Oh, tapi kan bangsa tanyoe urang nyan. Hai, laki-laki leumo, lakèe meu'ah. Nyoe dak udah kogok galak deugeri asai ka geubang ka keunong ijak koko, asai ka geubang ka keunong ijak krong, asai ka geubang ka keunong kopiah, asai ka geubang ka keucok honda gijak meuseujid, ila kau nyoe asai ka geubang ka keunong ijak ndok. Asai ka geubang ka lam leumo geude, lakèe meu'ah. Nyan, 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 beda lakoe. Tiga-tiga lakoe. Aman tu. Peugah bak peurumoh. Bunda, ilôn keuneuk praktekkan aka geupeugah Teungku Beuklam. Bukan cara, nak ada imum juga. Pat nanti, kalau di rumah udah deh. Percobaan. Singoh apa? Singoh murit. Siapan kawan-kawan hana wajud, lo imum. Di lakoe peurumoh beureubueng-bueng. Eh, lakoe oke. Ada empat merampok ni. 20 thôn hantom kejadian lagèe nyan. Hawa lagèe lakoe. 20 thôn. Singoh murit, sak meugeudang. Ah, geujak peurumoh, seunang that peurumoh. Nyoe praktek lagèe Teungku peugah. Nak bangga kah? Tapi Teungku malah bangga. Nyan ban di lakoe. Nyang kuah lakoe. Allahu Akbar. Rumoh likot Allah. Ureueng Aceh ko nyang jeuet keu Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Habéh Fatihah. Waladhdallin. Ureueng inong bangga lagèe nyan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Geupreh di ureueng inong. Nyoe peue ayat keu lakoe. Puna tu peugah, memang gobnyan peugah lagèe apa jeuet Tanoh Mirah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wah, tawatan. Di ureueng inong, paling lakoe ka. Di ureueng inong geubeubeu, ureueng inong geutunggu. Lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Mana patron ku? Ureueng ka pasrah. Tarik lah. Waladhdallin. Ureueng inong di bangai. Amin. Ka, keluarga Fatihah. Bang nyoe nyan-nyan model lakoe. Ho neuba. Ureueng agam. Oke, Mak. Hai, peugaya ureueng inong agam. Adik-adik nyang lam kawin, mita gurèe-gurèe, mita teungku-teungku, nak jeuet keu imum di rumoh kah. Mak kamoe teungku peureulèe nyang kaya. Hai, Junaidi gasien nyan but. Kalon, watèe ka rayeuk, ka na keuluwarga, ha, kaya keudroe. Mak, jangan matre dong. Hai, ureueng inong, nyang na-na dara tadi neujok keu teungku. Eh, boleh, boleh. Nyang tadi-tadi jok keu Teungku. Mak, bèk yo keu Teungku. Nyang meunyoe trok ngon Pajero, hana oh peugah, pi alang, ha. Ngon Pajero jok. Gak jingeuk bu mak Teungku. Dek, calon adik datang. Amin ya, calon adik. Ketok pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Dek Joni ya ke? Dek Joni. Oke sabe, Dek Joni. Apa nak, Dek? Kan, mau bawa si adik jalan-jalan. Ke mana? Ke Bireuen. Acara apa? Ada pasar malam di Bireuen. Oh gitu. Ya, jam berapa pulang? Jam 11, jangan. Jam 12 dia pulang. Poh 12 jiwoe, lagèe nyan. Poh 12 jiwoe. Lheueh trok, nyan. Ngon moto. Ci meunyoe trok ngon Vespa. Pah keu rumoh, maté Vespa. Pop. Teungku keunèk jak krong. Ha, sa. Kopiah. Kopiah buat tetui sangat. Lagèe nyan. Dari pané Junaidi? Dari dayah, mak. Padum gaji Junaidi? 300, mak. Euro? Nam buleuen sigo, mak. Ka tadeungoe nam buleuen sigo, kira kan. Oke, mak. Junaidi hari-hari sôk ija krong. Nyo, mak. Pakon, mak? Kan hana, mak peureulèe cuco dua, kan. Pue hubungan ngon ija krong, mak? Hai, tadeungoe-deungoe gob peugah. Nyoe ureueng pakèk ija krong. Ramé aneuk miet. Bak geubayang meunoe hana kolor. Jadi, dok bayang nyan, dok bayang. Abi Sulaiman, padum droe, Abi, di rumoh? Peuet. Lhèe. Peuet. Aneuk peuet droe. Ilong lhèe teuh. Na ija krong. Lalu, mak ayah sekalian, jok kan. Maka lakoe beuhebat. Pakon rumoh tangga geuh. Ureueng inong takzim kepada lakoe. Ureueng inong nak peureulèe tamong syeuruga. Takzim keu lakoe. Droe teuh na teupeu-teupeu nyan Teungku, beuna teuh abeuet. Bèk aneuk miet mantong jak beuet, ayah beuna beuet, mak beuna beuet. Meunyoe mandum-mandum na beuet, insya Allah seulamat dunia akhirat. Rumoh tangga sosial masyarakat akan kita jalani dengan sempurna apabila tanyoe na beuet. Bèk sampai aneuk miet jiyue bak beuet, tanyoe hantom tajak bak beuet. Leubeh ureueng nyang hana beuet Teungku, nyang hana ikot majlis, saban lagèe ureueng jak lam keugelapan, hana lampu lam kehidupan gobnyan. Gurèe na hinoe, empat gurèe na hinoe, mandum na gurèe hinoe. Tinggai di Tanoh Mirah nyoe. Meunyoe tanyoe hana beuet, hana ileumèe, sungguh sangat malèe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak, Molot keu ukeue leubeh meriah lom. Nyang neupeubuet, neupeubuet dari baroe. Neucot boh u, neupeugèt nyoe, neupeugèt jih, neupeugèt kuah leumak, neupeugèt macam-macam, nyang meunandum akan geubalah di Allah Subhanahu wa Taala. Allah ka lheueh geujanji lam Al-Quran, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sekecil apapun kebaikan, sekecil apapun keburukan yang kita lakukan, akan geubalah di Allah Subhanahu wa Taala. Mak ngon ayah sekalian nyang dipeumulia di Allah Subhanahu wa Taala, Molot beuraya-raya tapeugèt, Molot tabeukhanduri. Meunyoe na ureueng-ureueng kaya nyang hana geutem peugèt Molot, ureueng-ureueng kaya nyang memang bakhil, pelit, kikir, hana geutem meuseudeukah, neupreh, trok azab Allah, geucok harta nyang meunandum di Allah Subhanahu wa Taala. Tapi lakèe mantong, ureueng Tanoh Mirah beugeupeumulia di Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Kak, nyang pakèk kopiah Palestina, ingat? Nyoe adak keuadaan dayah hinoe. Nyoe geupiléh nyang gèt-gèt tu. Nyang sôk jilbab mirah. Bagah ni, bagah ni. Apa ni? Siapa? Tengok, ada orang minggu. Nyoe cara meu'èn aneuk miet kalon mak. Neupeugah lagèe nyoe, "Abi, beuh, ngon aneuk miet bèk beungèh-beungèh. Tuha deuh." Ya, lagèe kita nyoe tuha laju, apa lagèe peue? Imak jih muda laju. Lagèe jok aneuk nyoe nyang nonton sinetron Cinta Fitri. Nyoe hancô laju. Soe nan? Muhammad Raja Suhail. Ura, bukan. Muhammad Raja Suhail. Raja Suhail. Muhammad Raja Suhail. Nyoe soe? Farisha Natasha. Mubu aja. Ya, Farisha Natasha. Alhamdulillah. Suhail, soe kah? Raja. Raja. Nyoe ratu. Nyoe lagèe nyoe raja, antu nyoe. Antu meupoh Belanda. Raja, Raja kah peureulèe beujaih sikula? Kelas enam. Farisha? Kelas enam. Saboh lokal lagi. Nyang kalian lebih cara main dengan dia punya. Eh, tak apa. Kelas enam. SD tu? SD Negeri 10 Peusangan. Nah, SD Negeri 10? Peusangan. Tika? SD Negeri 10 Peusangan. Beda dulu ya, jih bekerja, jih bekerja. Aja tadi. Tak ada pegang, tak sama ngaji. Tak pegang diplom dari nong. Mana tu, kaidah dengan yang ni. Tak tingkatnya juga bukan kaidah tu. Tak, Raja, na jak beuet? Na. Patah. Ucureh. Ucureh ke dia? Ucureh ke dia? Wah, apa lo? Kamu kerja? Oh, nanda. Kau apa? Mak. Ayah kah? Anak apa? Anak. Patah lagi tak buat ayah? Udah beri. Eh, dari kakak dia tu. Ika Farisha pakai apa? Bak Teungku Jul. Teungku? Jul. Teungku Jul ni pat gampông? Blang Rambong. Blang? Blang Rambong. Oh, Blang Rambong. Oh, hana kabri no. Kah pat gampông? Paya Bu. Bela, yang Paya Bu yang pat? Likôt lah. Oh, nyoe Paya Bu. Oh, likôt nyan. Aci kalön nak ya. Memang ureueng Aceh, inoe lôn deungö nyoe, Pak. Pakön geuboh nan Tanoh Mirah? Nyoe ba lôn tu. Pakön geuboh nan Tanoh Mirah? Inoe kan tanoh bukét. Mirah tanoh, Tanoh Mirah. Paya Bu, lam paya na bu, Paya Bu. Nyan, Blang Asan, na bak asan gampông lu. Blang Asan geuboh nan. Nyan meunan geuboh nan gampông di Aceh. Gampông di dalam, Alue Bukét. Na alue ateueh deungön gampông, kiri dari bukét, Alue Bukét. Daerah Matang Kuli, na gampông Krueng Kreh. Di daerah Matang Kuli, Krueng Kreh. Nyan na seujarah, na krueng inan. Nyan awak-awak Jawa jeh, meunyo awak-awak luwa nyang manoe keunan, hana ingat sapeue pih. Deuh nyan, Krueng Kreh nyan. Di Geudong na gampông Blang Kuthang. Mungken lam-lam rumpôk. Hana teudôh jadi guru. Tadi saya kan dah lah. Ka, ngön soe kajak keunoe, Suhel? Naik tangan. Ngön soe, ka mampu, yang mampu naik tangan, ka mampu. Ngön soe kajak? Irol. Ayah kajak. Oh? Irmo. Mak? Irmo. Oh. Ada yang ke rumah? Le. Na adék? Hana. Ka boleh ubit? Na adék ni roti. Ayo, dek. Ngön soe kajak, Farisha? Mak. Nyang teuh mak kah? Ngajar ni katanya, nyang teuh mak kah? Oh, ya Allah. Kata Tuhan. Ayah, mari dah. Ayah. Hop. Oh, malah kemah. Ho jak, Ayah. Alhamdulillah. Kado. Ka anggap dulu, Ayah. Ibe nyan, Mak. Kasih Ayah mana nak? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Allahumma barik lana. Mimma razaqtana. Apa kaya peureunoe ya? Nyoe meunoe ayah mak, lôn nak peureunoe cara meu'en ngon aneuk. Aneuk ni hana emosi ku. Kecil mak, hana emosi. Nyoe mi nyang teuh. Abi, nyang teuh mi. Abi. Nyan Ni, ha, tengah duri lagi. Ha, mi, bèk emosi beuh, viral tu. Alhamdulillah. Eh, neuk, insya Allah, doa keu ayah kita tiba. Ayah kita tamong syurga Allah. Kakek ka meninggal. Kakek. Nah, sedih ke? Nah. Nah, ayah baru anak kan? Sel, empat nyap na péng 50 ribu bagi dua. Beuh, Raja cok 25, Farisha cok 25. Ateueh bicah lihat. Yang somat. Lu. Nyan suami sejati. Somat lu. Jadi jujur payah beureumoh tu. Ancung gu. Kupi hana gomblong. Nyan nyang duek-duek bak keudè gob teuduek nyang hana péng. Tengah-tengah. Duek-duek bak keudè. Lagèe miong. Ah, mat beuh, mat péng. Jok. Ikah rencana tamat SD ho keudeh jak? Bak dayah. Dayah dah. Uluk. Uluk dipat? Di Mataqu. Masya Allah. Nyang jak dayah dah. Meunyoe ijak u Mataqu, meunyoe lewat di Mataqu, Mataqu nyang hafai Quran kan? Meunyoe lewat di Mataqu, peugah bak ayah jih telepon lôn, lôn kirim nomor rekening, kirim péng lôn. Eh, kirim, alah, salah, salah, salah. Kirim péng nomor rekening awak nyan, tunjuk péng lôn. Mataqu ayah, dayah di Lhokseumawe teumpat hafai Quran. Masya Allah, mulia dah. Kok ka duku nama Mataqu ni? Kak Alun ngai Daud. Dah, padum juz ka hafai Quran? 13. Masya Allah, luar biasa aneuk. Ikah, tu sama je. Kah, tamat sikula nyoe ho kajak? Dayah. Dayah tu? Dayah Tanah Merah. Di gampông droe, kan, ya? Oh, gampông ayah, Bu. Ya, Tanah Merah. Insya Allah, jeuet keu Umi, jeuet keu Abi. Jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Until mamat. Nyan, nampak, bah? Insya Allah. Amin. Wah, Pak Ustaz, bah? Ikah tak ada? Nyapu aja. Keluar dah kau pakai. Palestina. Kau belum? Ayah. Satu kata untuk Israel. Satu kata untuk Israel. Merdeka. Oh, merdeka Israel ini. Palestina merdeka. La ilaha illallah. Satu kata untuk Israel, merdeka. Ini Palestina. Satu kata untuk Israel, penjajah. Satu kata untuk Israel, laknatillah. Satu kata untuk Israel. Laknat. Nah, satu kata untuk Palestina. Merdeka. Ya. Balik-balik, Pak. Alhamdulillah. Nanti coba bak Bang Raja lah. Mak, ayah sekalian, poh 12, poh 10 kureueng 10 lôn ék, lôn trôn poh 12 kureueng 10, pah 2 jeuem. Mak, ayah sekalian, nyoe, lôn neuk peugah sikai bak droe meunoe, dukungan kepada dayah nyoe beutiga. Ayah, dukung dayah. Abang-abang, na siap bela dayah? Abang-abang, ayah. Na siap bela dayah? Siap bela ulama? Siap bela Israel? Diam, ya. Ibar peugah apa? Siap bela Israel? Diam itu. Memanglah. Amin ya Allah ya Rabbal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna ya Allah, wa sallim imanana, wa sallim tauhidana, wa sallim ma'rifatana, wa sallim qulubana, wa sallim a'malana, wa sallim dinana, wa sallim hadhil qaryah, wa sallim hadzal ma'had bi barakati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mak, lakée meu'ah. Lôn na pernah lôn baca saboh hadis, Mak. Apabila lam saboh ié tanisbatkan takheun nan Nabi Muhammad lam nyan tameuseulaweuet keu Nabi, tapruh lam ié nyan, maka ié nyan jeuet keu ubat. Ayat Allah nyang takheun tanisbatkan ngon Al-Quran, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmah." Al-Quran itu obat, rahmat. Tapruh lam ié, maka jeuet keu ubat. Lakée meu'ah. Nyoe kon seulaweuet lôn, seulaweuet tanyoe beusama. Mak nyang na ié geuba sajan neubuka teuk. Takheun seulaweuet sama-sama, Mak. Takheun seulaweuet sama-sama. Eunteuk di akhé majlis, lakée meu'ah, neucok, neupruh ié nyan. Oh, neupruh seulaweuet nyan lam ié. Nyoe ié lôn pat na dua boh. Nyoe lôn jok keu droeneuh. Soe nyang na sakét-sakét, soe nyang di rumoh han beudôh lé. Mungken na ureuëng syik, mungken na aneuëk nyang kreueh that até, Mak, neucok ié nyan. Neucok neupeujép, neukheun seulaweuet lhèe goe teuk neupeujép. Nyoe kon peugah lôn nyoe meukat ubat kon. Lakée meu'ah. Bèk neupiké nyoe Teungku nyoe ka meukat ubat, hana, Mak. Nyoe seulaweuet nyang tabaca. Hana lôn peugah bunoe, Mak. Ketika geutanyoe tameudoa bak Allah, tanisbatkan nan Nabi Muhammad, mustahil geutulak lé Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, neubri, ya Allah, beureukat seulaweuet nyang lôn baca, ya Allah, beubeureukat rezeki lôn, neubri rezeki, ya Allah. Ka. Nyang na ié, Mak, ié. Nyang hana ié bloe lé. Nyoe ié nyoe eunteuk bèk neujok laén. Nyang na masalah sakét-sakét ataupun mantong balu na lakée. Lakée keudroe, neujok ilôn. Na kalon tho uhu. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah sallallahu Allah sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Neupruh sigoe ateueh droe, Mak, seulaweuet deungon hana tatusoe malam nyoe, soe nyang geuteurimong seulaweuet lé Allah, insya Allah geupeupuléh peunyakét, geupeuaman tanyoe udeb, geupeubahagia geutanyoe. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.